Kunan, sitwa killapi 24 kullka punllapi hatun paktaritami chariparkanchik Asociación Kichwa Kamak Sisari tantanakuywan, ashtawankari Administración Pública hiparu sumak rimarikunatami paktachirka Warmi Imbaburapi llamkak mashikunawan. Kaypika Vasco mamallaktamanta experto Juanjo Pérez mashimi yanaparka kichwa shimita shunku hapishpa, sumaklla yanapaykunawan mutsurishka mashikunata kichwa shimipi chaskishpa kachun. Kay tantanakuypika pukllaykunawan, rimarikunawan, llakilla punta kawsashkata yuyarishpami kichwa shimita rimashpa, yachakushpa, katishpa, kasha nishpa mashikunaka sakirinakurka.